Norü ügü ore i mexü̃ ga Ngechuchu ya Cristu ga Tupana Nane, nüxü̃ nixu ga Yuã́ũ ya Baiexẽẽruü̃. Rü nuxcümaü̃cü ya Tupanaãrü orearü uruü̃ ga Isaía ümatü ga Tupanaãrü ore: Nape̱xegu chayamu i chorü orearü ngeruü̃ na namexẽẽxü̃ca̱x i nama. Wüxi naga i taxúema íxãpataxü̃wa aita naxü: —Ípenamexẽẽ i namaxü̃ ya Cori, rü ípenawe̱xãchixẽẽ i pemaxü̃. Rü Yuã́ũ ya Baiexẽẽruü̃ rü dauxchitawa ngextá taxúema íxãpataxü̃wa nango̱x, nagu nidexa i ngẽma üégatae na nügüna nacua̱xãchigüxü̃ca̱x rü ga nüxü̃ nüxü̃́ nangechaü̃xü̃ca̱x ga norü chixexü̃gü. Rü guxü̃ma i duü̃xü̃gü i Yudeonecü̱̃ã̱x, rü ĩãne ya Yerucharéü̃cü̱̃ã̱x. Rü ngẽ́ma Yuã́ũtawa naxĩxü̃ca̱x na nüxü̃ naxĩnüẽxü̃ca̱x. Rü nümagü rü norü chixexü̃güxü̃ ngẽ́ma narüxugü. Rü Yuã́ũ rü natü ga Yordãowa ínayabaiexẽẽtanü. Rü naxchiru ga Yuã́ũ rü camerucha̱xmünaxca̱x nixĩ. Rü norü goyexü̃ rü ta naxcha̱xmünaxca̱x ta nixĩ. Rü beruremaã rü munümaã nixĩ naxãwemüxü̃. Rü nüma nüxü̃ nixu rü ñanagürü: —Rü chaweama tá ne naxũ ya choxü̃rü poramaẽcü. Rü chama rü taxuwama chame rü bai na ícharümaxãchixü̃ na íchayawe̱xü̃ca̱x i norü chapatucunügü. Chama rü dexáwamare pexü̃ íchabaiexẽẽ. Notürü nüma rü tá Tupanaãẽ i Üünexü̃ pexü̃ naxüéga.